Cawˬ lo Florida lo America mvuhˇ miˬ, mvuhˇ miˬ tawˇ hpawˇ hawˉ teˇ tawˍ laˇ tcuhˉ maˇ lo, Florida k'oˆ e, mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ miˬ tawˇ daꞈ jaˇ la ngaˬ. Ciˇ laˇ yoˬ, co lo ciˇ laˇ yoˬ, a laˇ 10, 15 minute kaꞈ 15 minute hk'e taw ciˇ laˇ yoˬ, hk'e taw laˇ yoˬ. Ngaˬ mvuhˇ hk'aw mvuhˇ ciˇ a hk'e leh, mvuhˇ miˬ tawˇ daꞈ jaˇ. Choˬ chehˇ chehˇ mehˍ, a giˇ chehˇ lo, Florida lo ca giˇ leh, Seˉ pu leuˬ leuˬ la ca giˇ ve te, Seˉ pu leuˬ leuˬ ca giˇ ve te mehˍ. Awˬ shiˉ awˬ te kiˇ lo ca caˇ leh buffet lo ca caˇ leh te chehˇ, Thai k'oˆ ve buffet, buffet k'o, ca giˇ ve te mehˍ, buffet a mehˍ, buffet. Yaˇ nyi awˬ chiˉ maˇ te o ve, jawˇ mawˇ ca te caˇ ve te. Yaˇ nyi a ceh shaˉ maw chehˇ ve, miˬ g'a leh te caˇ chehˇ ve. A moˍ shaw teˇ nyi chehˇ laˬ ha mehˍ k'o yaˇ gaˇ leh, shaw e la k'o la mehˍ, hk'aw nyi gaˇ ve, na k'awehˇ ve kaˉ kuˉ e leh te g'a ceˇ ciˇ yoˬ. Kaˉ g'a te te leh a moˍ shaw, teˇ g'aˇ ma e ca kiˇ a maˇ gaˇ te. Yaˇ ma g'a ma, a nyi a nyi yehˇ k'a taˍ htaˇ te leh a shu teˇ yehˇ k'a g'aˇ te chehˇ ve, shaw ka chehˇ na ma sheˍ. Teˇ pehˇ kaꞈ shaw te ve ve. Loˍ, mvuhˇ a htawˇ ma miˬ kaˆ taˇ mawˬ ve. Oˇ mvuhˇ a loˍ, mvuhˇ a loˍ htawˇ e, mvuhˇ a nyi hk'e te htawˇ e ngaˬ g'a. Hkaoˍ hpawˇ ngaˬ hui peꞈ liˇ kehˬ awˬ leh maˇ ma ve, miˬ kaˆ taˇ mawˬ ve oˇ law leh mawˬ ve ngaˬ g'a. Hk'e te suhˉ maˍ maˇ ceh yoˬ mehˍ, ngeh leh leh laˬ ve. Awˬ tawˇ g'a tawˇ taˇ yoˬ, California maˇ leh, a shu a laˇ mehˍ. Mehˍ ve miˬ sehˉ mehˆ daꞈ jaˇ ve le. Hk'e le a nyi hkeh chehˇ te chehˇ mehˍ. Awˬ tawˇ a tawˇ cawˇ e te taˍ le, maˇ heˆ maˇ heˆ tawˇ jaˇ te maˇ mvuh heˆ a shu a laˇ ngaˬ g'a awˬ paˇ lo k'ai mvuh chehˇ jaˇ chehˇ a mehˍ. Mvuh jaˇ laˬ leh awˬ hk'aˇ awˬ piˇ liˇ te a laˇ, awˬ chiˬ tuˬ maˇ te a laˇ, awˬ chiˬ kuˉ miˬ hk'aˬ ma kehˬ te a miˬ htaˇ hk'aˇ. Suhˉ htehꞈ leh le nehˬ le nehˬ leh te a. Miˬ saˍ awˬ sehˉ te a, hk'e le hk'a g'a chehˇ la maˇ leh kawˇ ve chi cawˬ tuˬ shiˍ. Iˉ hpawˇ ve shu hk'a suh hpawˇ chi te chehˇ a, co yehˇ mvuh te te chi teˇ hpaˍ ngaˬ cawˬ hpawˇ htaˇ lo, a htaˇ te chehˇ la ve. Oˇ mvuhˇ ve meˇ chi lo ve, suhˉ paˇ te a. Oˇ teˇ ceuˬ te a leh te a mehˍ, a miˇ awˬ paˇ te a mehˍ a. Awˬ loˇ yehˇ te a te a chehˇ la. Faˇ law faˇ a ve te chehˇ maˇ a. Teˇ nyi kaꞈ te chaw te miˇ le shaw kaꞈ North Carolina te awˬ hpaˇ shaw suh. Hti chehˇ lo maˇ kaˉ law law le. Naˇ mehˍ hpawˇ a yoˬ. Hti chehˇ lo kaˉ law. Suhˉ cehˇ neˇ a g'a taˇ e maˇ neˇ heˆ oˬ. A lo htaˇ hto ve, a miˇ siˉ te hk'a la suhˉ cehˇ g'a taˇ e. Kehˬ ve maˇ maˇ te a. Te laˬ yoˬ kehˬ la teˇ kiˇ ve te miˇ le a mehˍ ve kehˬ la. Ngaˬ hui ca giˇ ve te ve yaˇ nyi leh. Sa ma k'ai jaw e. Hk'a taˇ a shaˍ ma yoˬ. Maˇ naˇ mehˍ k'oˆ ve k'awꞈ tehˉ nawˬ piˇ tcuh le. Seh hawˬ leh yehˇ piˍ nehˬ a yuˬ liˇ g'a kuˬ te laˇ ceˇ, suhˍ laˇ ceˇ. If I have that, I spend little bit every day nehˬ a seh le miˇ liˇ a ceˇ a leh ma, ma chehˇ Htaiˇ baˬ teˇ a chehˇ lawˬ ma kaˇ laˇ maˍ e. Yawˇ k'oˆ e, awˬ hkawˇ k'oˆ e maˇ yehˇ k'oˆ laˬ e, ca ngaˬ yaˇ k'oˆ e, ngaˬ ma a loˬ, ngaˬ teˇ yehˇ suhˍ laˇ k'oˆ laˬ e. K'oˆ htaꞈ a nyi ve awˬ chi kehˬ kehˬ heuˆ g'a g'a maˇ awˬ mehˍ k'oˆ chi a. Awˬ laˇ e puˬ nehˬ te leh, hk'a nehˬ yuˬ kaꞈ a loˬ ce a ga ma la chi te te. Hk'e kuˉ maˇ kuˉ chehˇ a nyi te leh, hk'a tuˬ cawˇ leh, ca zuˬ g'a tuˬ mehˍ a, yehˇ kiˇ a suhˍ laˇ hiˉ laˇ, naˇ mehˍ hpawˇ ceh. A nyi a naˇ mehˍ k'oˆ leh oˇ ceh shuˍ hk'a na ve. Daꞈ g'uˇ maˇ daꞈ g'uˇ a hk'e kuˉ giˇ laˬ g'a, a yuˬ g'a te suhˉ ceh chaw te miˇ a ceh mawˬ chehˇ la suhˉ ceh a. Suhˉ liˇ maˇ te te. North Carolina hiˉ yehˇ taˇ chaw teˇ pehˇ video hk'e suhˉ ceh mawˬ chehˇ la, hk'e suhˉ la le hk'a pehˍ law. Maˇ gu te chehˇ maˇ g'a tuˬ liˇ suhˍ la k'oˆ ceh ca taw taw. Suhˍ laˇ ve law. Awˬ g'a ma teˇ chi k'oˆ ka te le teˇ la le maˇ g'a. G'a ve shaw caˇ hk'a leh teˇ chi na le maˇ g'a. Leh teˇ la kehˬ ve tuˬ ve suhˍ la ve teˇ chi pa maˇ g'a leh tuˬ awˬ piˇ awˬ na awˬ ce awˬ hk'aˇ hk'aˬ lo tcuh lo le. Maˇ peˇ a leh awˬ lawn lawn bon shaˉ hk'a la ve. K'o htaꞈ g'a miˬ yawˇ ve kaˇ laˇ maˍ yehˬ pu cawˇ e hpaˇ le. Maˍ teˇ a le teꞈ chehˇ ve. Hk'aˬ caˇ ve ce hk'e tehꞈ, yehˬ puˍ nyi a ce teꞈ chehˇ ve ce. Yawˇ k'o hteˇ cho cawˇ te teꞈ chehˇ la leh, yawˇ yaˇ paˍ tcuhˍ za chehˇ leh te la kaˇ te e ve yawˇ laˬ. Shu te a, k'o le shaˍ cawˇ yehˬ cawˇ k'o chehˇ yaˇ ve. Kaˇ laˇ ngaˬ geh ka te laˬ ha leh, Linda ve, Cherry, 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 yawˇ, a shaꞈ hkawˇ chi hkawˇ leh liꞈ hk'a mehˉ te yawˇ, hk'e te chi hkawˇ chi hkawˇ leh hk'a, nawˬ a teˇ hkawˇ chi hkawˇ hk'a te teˇ na te Sam. Years ago, I work hard, I bought the two houses, two houses, two houses by the beach. Te leh, ngaˬ chehˇ lo ve teˇ pa tuˬ, awˬ k'awꞈ jeˬ lo te na mehˍ pui mehˉ. Chi a mehˉ te miˇ liˇ awˬ yanˇ nehˬ awˬ yanˇ nehˬ, na yawˬ nawˬ chehˇ lo ve hkeh shi a miˇ nehˬ. Nawˬ ve a chaw lo, nawˬ chehˇ lo ve a chaw lo miˇ awˬ, hk'a ni ve hkeh shi a, hk'a ni ve hkeh shi a. Yeˍpuˆ kiˇ a ciˉ uiˍ chi haˉ ve a laˬ mawˬ. Yeˍpuˆ kiˇ a taˇ ve ve, uˉ yeˍpuˆ kiˇ chaw uˉ hpawˇ lo, uˉ hpawˇ lo yeˍpuˆ kiˇ awˬ nu liˇ yaˇ shaw hk'aˬ mehˉ shu ve, yeˍpuˆ kiˇ awˬ yaˇ, ngaˬ maˇ maˇ yaˇ chehˇ, ngaˬ yeˍpuˆ nehˬ. Seˍ htiˍ teˇ pa ve a yaˇ ve teˇ g'aˇ laˬ tuˬ ve teˇ g'aˇ laˬ hpehˇ. Teˇ g'aˇ tuˬ maˬ leh cawˬ tuˬ maˬ leh, a ve tuˬ yaˇ maˇ yuˬ. Ngaˬ maˇ hk'a pehˇ lo mehˍ na kaꞈ oˬ. Ngaˬ maˇ lo chaw sha ve yeˍpuˆ nehˬ yaˇ k'o chehˇ. Chi teˇ awˬ hpehˇ ve, chaw sha ve yeˍpuˆ kiˇ awˬ, cuˇ lo cuˇ lo a nyi mehˉ uˉ suhˍ pehꞈ tuˬ lo cuˇ lo, a ceh piˇ chehˇ sheˍ maˇ lo. K'o teˇ g'aˇ cawˬ lo a kaꞈ hkehˍ leh yeˍpuˆ a kaꞈ yaˇ chehˇ teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ oˬ. A ma nyi caˇ g'a ve, a mawˬ k'aw a htaˇ leh nawˬ nawˇ ceˇ le ceˇ ngaˇ g'a video k'awꞈ htawnˍ e leh, a kaꞈ daꞈ hk'e le a kaꞈ maˇ daꞈ leh, a yuˬ g'a a jeˇ chi hk'e te nyi teˇ shehˍ jaˇ ve hpaˇ g'a g'a awˬ na hk'e, shaˍ ve teꞈ pawˆ e chehˇ maˇ tsuhꞈ shiˉ pui le hk'aˬ mehˉ shu yehˬ pon yaˇ yoˬ. Suhˍ yaˇ chehˇ sha jaˇ maˬ awˬ kiˉ teꞈ hk'aˇ hteˇ maˇ oˬ le. A miˇ ngaˇ nyi kaꞈ le, hk'aˬ mehˉ shu yehˬ pon teˇ yaˇ chehˇ oˬ. Nawˬ ve yoˬ hawˬ nawˬ g'awˇ kiꞈ tuˬ a mawˬ peuˬ nawˬ ve taˇ. At the light, turn right onto US 27 South, US 98 South. Uˉ hpawˇ g'a tawˆ e nawˬ mehˍ. Shu taˍ mehˍ a mehˍ le, maˇ mehˍ lo g'a maˇ e nawˬ. Kaˇ lo kaˇ lo shu ka chehˇ awˬ cawˇ lo hpawˇ ka chehˇ a hpaˇ k'o, shehˉ nawˬ te leh geh. Shehˉ nawˬ chi geh maˇ g'a oˇ la. Hk'e ngaˇ laˬ mehˍ pawˇ htaꞈ na mawˬ pon a la mehˍ. Gaˇ lawˬ ve chaw te mehˉ a, maˇ gaˇ sheˍ. Hk'e te ngaˬ ve mehˬ htaꞈ ma maˇ ve tawˇ g'a la. Mehˬ htaꞈ ma awˬ ma lo, awˬ caˇ kiˇ lo maˇ gaˇ taˇ, awˬ caˇ kiˇ lo maˇ gaˇ taˇ. Hk'e te k'oˆ a shaˍ ve k'o, k'o htaꞈ hk'e ngaˇ laˬ k'o ngaˬ le ma tawˇ g'a teˇ kaˆ leh laˇ e la. Chi hk'e pawˇ yaˇ kiˇ paˇ oˬ. Hk'a mawˬ mawˬ e. Yawˇ shiˍ yawˇ mawˬ sheˍ. Oˇ mehˬ htaꞈ nyi ve beh ve chaw teˇ cawˇ yaw la ma chaw tourist mehˬ. Tourist chaw cawˇ chehˇ ma. Nehˉ g'a k'oˆ lo maˇ laˬ k'o, g'a ve hk'a le. Hpu baˬ caˬ tuˉ pawehˇ ve laˬ. Leuˉ tsuhꞈ teˇ chaˇ teˇ mehˍ nehˉ hpu baˬ caˬ tuˉ pawehˇ. Ngaˬ ve casino yaꞈ k'a yehˬ. Casino chi teˇ ceuˬ a nyi g'a te ke laˬ yaˇ. Te nawˬ te dawˇ nawˬ henˇ nawˬ ve ka laˇ ve a. Hk'aˬ nyi paˇ laˇ piˇ nawˇ shiˍ chehˇ a shu hk'aw te leh, you know, yawˇ sehˉ k'awꞈ k'awꞈ ngaˇ k'oˆ ka sheˍ. Yawˇ le mi nawˬ hk'e, yaˇ k'awꞈ peꞈ law k'o, yaˇ hk'aˬ le a nyi maˇ te cawˇ ve k'awꞈ ka leh k'awꞈ cawˬ k'awꞈ le g'a law. K'awꞈ maˇ shu hk'aw te ca kiˇ tuˬ a. Yawˇ mehˉ hk'a te a, awˬ pawˇ ngaˇ pawˇ na, laˬ chehˇ ve a teˇ pawˆ hk'awꞈ pawˆ ka hpehꞈ ce maˇ la. Ca kiˇ tuˬ ve hk'a sha sha hk'e taw leh law. Ca kiˇ ngawˬ tuˬ ve teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ. Teˇ naˇ shiˍ caˇ la. Taˇ lo mehˬ, chi shiˍ pui lo ca kiˇ tuˬ ve nyi pun a cawˇ k'awꞈ chaw k'awꞈ maˇ cawˬ nyiˇ a cawˬ. Miˇ ma viˇ law mehˉ la. Awˬ cawˬ htaˇ a viˉ hpaˇ, a viˉ hpaˇ ngaˬ htawˇ paw sha ngaˬ nyiˇ a maˇ yaˇ te ha, k'oˆ g'a g'a tcuh laˬ. K'oˆ mawˬ ce ve, k'oˆ mawˬ a miˇ naˉ ve kuˬ lo ka leh, caˬ te maˇ miˇ htaꞈ pawˇ daꞈ leh kuˬ tcuh laˬ. Hpaˇ ni a kaꞈ te chehˇ ce mehˬ, ca te shiˍ pui. Ha leh tuˬ k'oˆ chehˇ a k'o, hawˇ ke, chehˇ viˇ, chehˇ ve le, hawˇ ke ce chehˇ ve le. Miˇ ngaˇ laˇ ha ma tuˉ te g'a daꞈ e te a mehˬ sawˍ sawˍ laˇ ma. Teˇ chi kehˉ ve le, teˇ chi hkawˇ hpaˇ leh sawˍ sawˍ ve. Maˇ cuˇ te chi teˇ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ maˇ hkanˍ la-o leh, teˇ chi hk'awꞈ hpaˇ leh teˇ leh k'ai la ve pa teˇ leh e, teˇ leh mawˬ chaw va, i vawˇ hpaˇ leh lo leh pa taw leh, maˇ lo siˉ bvuhꞈ i vawˇ hpaˇ k'oˆ la leh, a te a yaˇ k'awꞈ teꞈ hpawˇ ve awˬ hk'aˇ ngaˇ hk'aˇ ve chi maˇ cuˇ mehˍ aˉ miˬ yaˇ ve chehˇ maˇ na kaꞈ. I vawˇ hpaˇ chi, chi a yaˇ ngaˬ maˇ cuˇ mehˍ aˉ miˬ lo ve lawˬ chi. Yaˇ k'o a hteˇ daꞈ jaˇ la mehˍ ve. Chi a yaˇ paw le teˇ hpaˍ ngaˬ heˆ jaˇ e maˇ cuˇ lo mehˍ aˉ miˬ. Teˇ hpawˇ yaˇ teˇ hpaˍ la teˇ hpaˍ nyi jaˇ leh, mehˍ le teˇ hpaˍ maˇ la moˬ. Caˬ kiˉ la mehˍ, mehˍ le-o teˇ hpawˇ. Chi lo biˇ chehˇ mehˍ ve ngaˬ le. Yaˇ la mehˍ, mehˍ le-o teˇ hpawˇ. Caˬ kiˉ k'oˆ e, nyi ma le htaˇ te lo chawˇ cawˬ e k'oˆ lo ve. Nawˬ maˇ la te ngaˬ cawˬ na yawˬ ngaˬ heˆ la leh g'a dawˇ caˇ ngaˇ caˇ. Live teˇ chehˇ teˇ mehˍ na e. Teˇ pawˆ la nawˬ htehˆ mehˍ aˉ miˬ lo ca haiˉ la oˇ leh k'oˆ taˍ la lawˬ. Teˇ pawˆ la e yaˇ miˇ la e lo teˇ g'aˇ tehˆ ngaˬ ceuˬ leh mehˍ aˉ miˬ lo yaˇ. A mawˬ, awˬ suhˉ teˇ hkawˇ te a ne kaˇ a puˉ le htaiˇ te la caˬ kiˉ la. A leh a kaˍ hpehꞈ a ve a g'uˇ hpaˇ ve teˇ yanˇ, hk'aˇ baˬ la kawehˇ te la htaꞈ baˬ maˇ g'aˇ e. Hk'aˇ paˇ g'aˇ le caˍ la ve. Awˬ suhˉ teˇ haˍ pa gaˇ ve a g'uˇ hpaˇ a la hkawˇ te a te leh, awˬ htaiˍ awˬ htaiˍ teˇ ceuˬ maˇ mawˬ yaˇ nu ngaˬ miˇ a k'ai teˇ ceuˬ a tuˇ tuˇ te nuˬ ma la la lawˬ. A g'uˇ hpaˇ nawˬ mehˆ kehˬ tehꞈ kehˬ address taˇ k'awꞈ le ve mehˍ naˆ lo te daꞈ ve. Hk'a ne ngaw leh awˬ paˇ kaˇ yaˇ k'awꞈ te la te. Nawˬ ve telephone hk'aw te kehˬ la k'o, a ve chaw la la ve a yaˇ e lo ve. Nawˬ ve telephone hk'aw address maˇ te kehˬ la. Chaw la k'o pe awˬ piˍ a leh la. Neˇ mawˬ yehˇ cawˬ la ma awˬ htaꞈ mehˉ hkanˍ nuˇ te nehˉ la oˇ ve ma ma ve. 55, 60, i to le ngaˬ shu ngaˬ g'uˇ suhˍ ma shu la e. Yaˇ, shawˍ teˇ hpaˍ lo kuˬ g'a geh jaˇ maˍ hpaˇ lo ve. Ngaˬ ve a tehˬ kaꞈ nawˬ 55 mile per hour, ngaˬ 68 to. Hk'aˬ le ngaˬ g'uˇ suhˍ ma shu la e. Awˬ, lo ciˇ leh teꞈ tuˬ kaꞈ teꞈ tuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hk'awꞈ neˇ a cawˬ ve laˬ. Awˬ hteˇ taˍ jaˇ laˬ. Oˇ ve naˆ maw yehˇ laˬ mvuhˇ naˆ ve teˇ yanˇ, hkiˬ niˬ hkawˇ ve teˇ yanˇ, a maˇ ve pa taw awˬ nyi shiˍ awˬ nyi. Oˇ ma ngaˬ ve ha shiˍ piˇ tuˬ nawˬ. Cawˬ lo la, hk'aˬ le hk'aˬ ma le. Cawˬ la, lo chi teˇ g'aˇ le. Lo chi teˇ hk'e sheh ceh maˇ mawˬ sheˍ a miˇ awˬ. Chi teˇ ceh ceh nawˬ jaˇ ve. Cawˬ la yaˇ awˬ hpawˇ ve. Chi hk'e sheh ceh mehˉ lo shu ve. Chi teˇ ceh ceh lo a miˇ awˬ ve chi hk'e awˬ hkiˬ hk'e ceh leh a. Chi teˇ ceh yoˬ ceh nawˬ ceh ve Facebook ve. Maˇ mawˬ sheˍ chi hk'e ceh leh a ve. Lo g'a ceh chi hk'e taw ceh FaceTime. We getting close to a g'uˇ hpaˇ yoˬ le ve no lai slow down. Geh chehˇ mehˍ lo ce nawˬ. Awˬ lawn a yawˇ hk'e ceh maˇ ceh mehˉ law miˇ ve awˬ hkiˬ hk'e ceh leh. Mehˉ mawˬ yehˇ ngaˬ leh te awˬ yawˇ laˇ tehˆ ciˇ leh nawˬ. Aˬ htoꞈ ma taˍ ve nawˬ ve lo le jaˇ lo. Ngaˬ g'a laˇ lo piˇ hk'awꞈ k'oˍ a tuˬ tuˬ teˇ hpaˍ k'oˍ a. Chi teˇ awˬ i chehˇ a mehˍ, a hiˉ tuˬ le hkeh sheh awˬ cawˇ la. Naˆ mawˬ taˇ tawˇ te chehˇ teˇ hpaˍ le, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ hk'a nehˬ k'oˆ chehˇ a laˬ. Chehˇ maˇ. K'o shu Mexican hk'a peu te Mexican hkawˇ le. Mexican naˆ mawˬ maˇ cawˬ, naˆ mawˬ ceh cawˬ. Asia heˍ leh oˬ ve. Asia leh cawˇ laˬ laˬ. Cawˬ a mehˍ ngaˬ ve naˆ mawˬ Philippines oˬ k'o. Chaw mehˉ laˬ pa taw k'ai k'oˆ ve. Chaw chaw laˬ. Aˬ, chaw chaw teˇ htaˇ laˬ. Okay, okay, sorry, sorry. Come back this way. No hurry. Okay. Okay, sorry. Okay. Ngaˬ awˬ shu maˇ geh dawˇ leh a speed a ceh te maˇ daꞈ. Yeah, we will do right here. Yeah, we should not have, shu shaw k'ai htaˇ la k'ai. Oˇ lo ca geh leh shaw cawˬ liˇ g'a. Oˇ chi liˇ cawˇ law yuˬ haw ngaˬ ki liˇ. Maˇ Loˍ, maˇ loˍ, maˇ la yaˇ awˬ hpawˇ lo awˬ tuˬ loˍ viˉ maˇ heˆ teˇ awˬ ngaˬ te yoˬ mehˉ hk'aˬ. Maˇ ve lo ngaˬ g'a miˇ k'ai leh hpu maˇ kiˬ maˇ te a, oˇ leh maˇ te a te maˇ oˬ. Awˬ tuˬ loˍ viˉ te oˇ la yaˇ awˬ hpawˇ ve maˇ ve te a na. A sehˉ maˇ fa hkiˇ fa deh lo k'ai leh cawˬ hkawˇ cawˇ yaˇ chi hk'e kiˇ lo lo maˇ la maˇ jaˇ leh. Oˇ ve chi a yoˬ ve yaˇ leh. Maˇ fa hkiˇ fa deh ve awˬ tawˉ lo g'a chi. Oˇ lo geh leh te hpawˇ htaꞈ hteˇ maˇ g'a, oˇ lo, oˇ cawˇ lo k'ai nawˬ hteˇ k'aw yaˇ. A meh hk'aˬ lo le geh maˇ g'a chehˇ. A meh htaꞈ g'a, hk'aˬ lo le geh kiˇ maˇ cawˇ meh chi ve. Chi ve maˇ lo taˉ e maˇ chi ve hk'aˬ nyaˇ te laˇ chehˇ a. Maˇ cawˇ ve oˇ cawˇ lo hpawˇ k'ai htaˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ geh g'a suh speed te dawˇ a laˇ. Oˇ lo geh oˇ chehˇ a te pawˆ leh laˇ ha taˇ cawˬ chi tawˇ chehˇ ve a nyi k'ai gaˇ. Chi teˇ pa speed leh te tuˬ. Chi teˇ pa ve leh gaˇ yoˬ law laˇ. Chi a ceh ceh speed te tuˬ a ma meh a nyi a sawˬ. 55, 60 hit. Take a sharp left onto US 27 North. Oˇ ma meh hk'a te a kiˇ la. Mehˉ mawˬ saiˉ nehˉ laˬ awˬ naˉ hpawˇ geh. Mehˆ g'uˇ laˬ tuˬ te te, I love you. Mehˆ g'uˇ laˬ tawˉ laꞈ. Mehˆ g'uˇ, mehˆ g'uˇ htaiˇ tuˬ. Mehˆ g'uˇ a pehˬ leh oˬ. Mehˆ In 600 feet, turn left onto West Boulevard West. G'uˇ teˇ kaꞈ tawˇ e g'uˇ shaˉ laˬ haˆ maˇ lo maˇ cawˇ mawˇ ngaˇ. Yaˇ maˇ htaˇ pa kin hk'aw teˇ a taw neˇ pa suˍ neˇ kaꞈ. Hk'aˬ teˇ kaꞈ sawˉ ve kaꞈ nawˬ nawˇ le teˇ kaꞈ. Nawˬ mehˆ hk'awˇ suhˍ saiˉ gaˇ nawˬ. Hteˇ leh sawˉ piˇ cawˇ ve ngaˇ hteˇ leh dawˇ cawˇ. Oˇ cawˇ lo, oˇ cawˇ lo, oˇ cawˇ lo. Hk'aˬ hk'awˇ k'ai le leh. Nawˬ hteˇ leh nawˬ g'aˇ miˬ. Te le g'a, nawˬ g'a te le g'a nawˬ nyi kaꞈ shehˆ kaꞈ tawˇ te. Oˇ lo nyi kaꞈ cawˇ chehˇ a oˇ te le. Hk'e te ngaˬ dawˇ g'a hteˇ leh k'ai, yawˇ heh hk'a dehꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve. Mawˇ mawˇ oˇ ve tcuhˍ ziˇ ve, adjust te la miˬ la ve, adjust te piˇ pehˍ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ na yawˬ ngaˇ nehˉ cawˬ miˬ chehˇ. Iˉ tuˬ g'aw yaˇ, iˉ tuˬ g'aw yaˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ cawˬ miˬ leh na, mvuhˇ miˬ caꞈ dawˇ htaˇ. A yeˇ paˇ paˍ awˬ k'oˍ le po po caꞈ naˉ lawˬ. Nawˬ le lawˬ la la. Ngaˬ chaw lawˬ la la. Daˇ te le chaw hpaw a na te. Viˉ tuˬ g'aˇ ceh yuˬ yaꞈ la ve. Viˉ tuˬ g'aˇ yaˇ maˇ ceh lo a shiˉ suhˍ la. Lo ne ha na taiˍ, ha na taiˍ kaꞈ lo. Naˇ maˇ le ngaˬ mehˆ pa htaꞈ maˇ cawˬ e kehˬ la. Maˇ cawˬ teˇ teˇ hkui cawˬ teˇ. Nyi g'aˇ sheh teˇ moˍ ve lo chi leh naˇ maˇ le. Iˉ hpaˇ ve ve a shawˍ kaˉ le a e laˬ. Naˉ teˇ le, naˉ teˇ le po maˇ g'a oˬ ve. Shawˍ kaˉ le a e laˬ. Naˉ suh chaw yaˇ awˬ tuˉ hk'aˬ kaꞈ, oˇ teˇ awˬ tuˉ teˇ caˇ chi teˇ awˬ tuˉ le maˇ mawˇ e la ve. A miˇ chi keh maˇ te a laˇ na kaꞈ chi teˇ awˬ chaw yaˇ teˇ ceuˬ leh ciˇ leh maˇ suh la sho. A miˇ a chi k'oˆ a, a pa ngaˇ maˇ hkawˇ maˇ na. Taˍ chehˇ chehˇ a chi leh ciˇ a la yoˬ. Hk'e te hk'e ve shawˍ kaˉ neˇ. Maˇ shuˍ. Lawˉ laˬ mvuhˇ e ne la. Lawˉ laˬ mvuhˇ e kawˇ kawˇ maˇ shuˍ. Oˇ ve a shehˍ chi ve maˇ laˬ la mvuhˇ suhˍ cawˬ tuˬ. Chi teˇ awˬ tuˉ a maˇ shuˍ ma awˬ hawˉ geh ve leh naˬ maˇ mvuhˇ chehˇ yoˬ. Chaw lo a nuˇ ve baˬ feˆ lo ga tuˬ a baˇ htu ma ceh a. Maˇ lo e. Maˇ lo yaˇ ve e. Left, right laˬ. Left maˇ yaˇ, viˉ chaw jaˇ teꞈ hkaˇ shehˍ yaˇ yaꞈ chehˇ tehꞈ g'awˇ g'awˇ. Hk'e te a nyi chaw lo tawˉ ve maˇ k'awꞈ leh g'a k'awꞈ cawˬ k'oˆ a. Maˇ shehˆ g'uˇ k'awꞈ teˉ naˬ hpawˇ ve a na pa htaꞈ uˉ nyi ve uˉ lo a miˬ miˉ ve. Uˉ hpawˇ ve teˇ mvuhˇ ve. Uˉ laˇ ve hpawˇ a jiˇ ve teˇ a hoˆ. Hk'aw le hk'awꞈ hk'awˇ miˇ chaˇ yoˬ te hpawˇ laˇ. Uˉ hpawˇ awˬ chaw maˇ la te suh maˇ nuˇ ve. Miˇ hpu le. G'awˇ g'a te. Nawˬ hpawˇ hpawˇ choˬ k'awˇ ngaˇ hpawˇ ba uˉ hpawˇ leh a. Choˬ k'awˇ ngaˇ hpawˇ maˇ la law. Yawˇ lo te ve ve. Nawˬ hpawˇ ve hpawˇ choˬ. Tcuh ha shaˉ shehˍ hpaˇ la. Chi lo hpu maˇ cehˇ maˇ yaˇ. Laꞈ mehˉ hk'aˬ ve sheˍ. Mehˆ g'uˇ le te htaiˇ hpu nyi miˬ ve law. Ngaˬ nyi a ve le hk'a g'a chi ve ngaˬ ve, a ve, chi ve le, vaꞈ taˇ suh htu ha deꞈ daꞈ ve i cho leh keu piˇ leh ngaˬ le ngaˬ law hpaˍ g'a keu ngaˬ law sheh chi ngaˬ dawˬ. Hpaw htaꞈ ve maˇ kiˬ hkawˇ i shu leh le, tuˇ te maˇ keu jawˇ liꞈ htaˇ mehˆ ve maˇ g'a sheˍ laˬ law. Neˇ, oˇ ve caˇ k'awꞈ e awˬ g'a lawˇ hk'a tehꞈ yawˇ mehˆ g'uˇ oˬ ve ca te ve maˇ kiˬ a. Maˇ pehˬ le cuˇ mehˍ ve, maˇ pehˬ a nyi hk'aˇ nyi g'a liꞈ htaˇ te ve liˇ a shuˍ te clean teˇ pa leh g'awˇ hk'ai mehˆ. A nyi suh g'a te maˇ g'a te, a tuˇ tuˇ te maˇ hk'aˇ g'a nyi hk'aˇ nyi g'a taw. Oˇ daꞈ ca te maˇ te oˇ ca laˇ suh te mehˆ.